Мендвт, күндтә хәләһәчнр, таңһчин өдрин шин зәңгсин һарц тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Әрәсәд өрк-бүлин льготн ипотек 2023-гч җилин сүл күртл давулгдҗахин тускар премьер-министр Михаил Мишустин зәңглв. Эн зура күс дундур җил гишң давад төгсх зөвтә билә. Болв президентин даалһврар цааранднь көдлхмн. Льготн 6 процентн ипотекиг хойр болн энүнәс олн үрдүдтә эс гиҗ түрүн үрн һарсн өрк-бүлмүд олзлҗ чадҗана. Кредитн мөңгиг патьр хулдҗ авхд эс гиҗ эврә герин тосхлтд олзлҗ болҗана. Мишустина келсәр, хазнас немр 21 җува үлү арслң мөңгн 3-ас авн 7 нас күртл үрдүдтә өрк-бүлмүдт йилһгдхмн. Элст балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников әәмшг уга болн сән чинртә автозам келн-улсин төсвәр көдлҗәх подрядн тосхлтын организацсин һардачнрла харһв. Энүнә һол оньгт тосхлтын көдлмшиг сән кевәр болн зурсн зураһар күцәх төр хәләгдв. Эндр кеҗәх көдлмш производствин зураһас дутҗ йовна. Эн учрар муниципалитетин һардач тогтсн бәәдлиг ясрулх зура күцәх даалһвр өгв. Иим тосхлтын компаньс тосхлтын бригадмудын то икдүлҗ, немр селвгәр көдлх зөвтә. Сүүрин йовудт урднь зурад эс орсн уульнцд кех көдлмшин тускар келгдв. Наминхановин нертә уульнцар бәәх эздүдин худгуд автокөлгн йовдг хаалһар бәәнә. Энүг хоршаҗ авсн мөңг олзлҗ йовдг хаалһин захар тәвх селвг өгв. Дәкәд болхла, муниципалитетин толһач Ипподромн уульнцд бәәх хулдын площадкиг талдан һазрт һарһх көдлмшиг дааврта заллтд тәвв. Эн даалһврмуд яһҗ күцәгдҗәхиг балһсна администрацин толһач чаңһ бүрткҗәнә. Хальмгт эн җил 573 өрк-бүл региона экин капитал авв гиҗ социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зәңглв. Ут тоодан эннь 44 сай үлү мөңгн болв. Эн җил 2019-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн региона экин капиталын мөңгнә кемҗән 108 миңһн арслң болв. 70 миңһн арслң мөңгиг эн зөвиг 2012-гч җиләс 2018-гч җил күртл авсн улст бәәнә. Үрдүднь 1 җил күрсн сертификатын эздүд мөңгиг бүклднь эс гиҗ хүвәр бәәрнә таал ясрулх, һазрин участок хулдҗ авх, үрндән сурһуль сурһх, эмнх эс гиҗ талдан чигн кергт авч чадҗана. Кемр һурвдгч эс гиҗ энүнә дарани үрн һарсн болхла, иргнмүд эн мөңгиг ипотечн кредитд олзлҗ чадҗана. Әрәсәд мобилизационн резерв тогтагдҗана. Әрәсән цергт церглсн әмтн дәкәд нег немр орута болх арһ авчана. Эврә дурар зарһла эс харһсн болн түүрмд эс суусн цергт церглсн әмтн, Хальмгин иргнмүд болхла, эврә дурар бийән бичүлҗ чадҗана. Эднә кеҗәх кергт шаңһ сар болһн мөңг өгхмн. Урднь көдлҗәсн һазрас җалван болн тогтсн льгот олзлгдхмн. Бооца тогтахин төлә цергә комиссариатд ирх кергтә. Ирсн күүнлә күүндвр тогтагдхмн. Мөңгн угаһар эмчин шинҗлт кегдхмн. Энүнә хөөн эрлһ бичҗ болҗана. Болһатн, кү меклдг әмтн телефоһар авх компенсацин цаг чилҗәнә гисн зәңг тархаҗана. Энүнд бәәх хайгар орҗ, эн зәңгиг спам болхиг медтн гисн селвг бәәнә. Кемр энүг күцәхлә, телефона эзнә тоот цуг эдн медҗ авна. МВД-н көдләчнр иим зәңгәр ямаран чигн үүлдвр бичә күцәтн гиҗ саглҗана. Иим зәңгиг уга кех кергтә. Кемр тана туск зәңгиг медсн болхла, эркн биш полицд одх кергтә. Октябрьск районд уудг усна чинр ясрв. Района ахлач Басанг Убушиев көдлмшин халхар водоканалын ахлач Муслим Мухановла харһв. Эн харһлт урднь района әмтнәс орҗ ирсн ууҗах усна чинр му гисн зәңгәр болв. Мухановин келсәр, киитн усн ордг систем цеврлгдв. Дәкәд болхла, ус цеврлдг оборудования дезинфекц кегдв. Гигиена болн эпидемиологин цутхлң ууҗах усна лабораторн шинҗлт кехәр болна. Эн төр Иҗл һолын усн баһрҗах учрар босв. Өдгә цагт уудг ус цеврлдг станцин проектн-сметн документац белдгдв. Ирх 2 җилин эргцд станц тосхгдхмн. Эн төриг Октябрьск района администрац болн прокуратур бүрткҗәнә. Хар Һазра района күч-көлснә ветеранмудт, района администрацд күч-көлснә ветеранмудт Мурат Букеновд, Виталий Горяевд, Тахия Куаншкалиевад Хальмгин Толһачин ханлтын бичгүд бәрүлҗ өггдв. Олн җилдән чидлән әрвлл уга көдлҗ, района социальн-экономическ делгрлтд тәвцән орулсн улст РМО ахлач Виталий Крылов ачлвр бәрүлв. Дәкәд болхла, төрскнч седклтә, таңһчин җирһлд шунмһаһар орлцдг Кетченра района күндтә иргнд Ачир Качуновд района ахлач Санал Годжуров Хальмгин Толһачин ханлтын бичг бас бәрүлв. «Газпром газораспределение Элиста» таңһчин әмтнәс газ орад уга гер күртл мөңгн угаһар газин сурвлҗ татх эрлһс орулҗ авчана. Эн зурад эврә гермүдин эздүд, кемр гер поселк эс гиҗ балһсн дунд газин сурвлҗ күрсн эс гиҗ гер бәәх газин сурвлҗнас 200 метр һазрт бәәхлә, эрлһ өгч болҗана. Бооца тогтах эрлһиг Хальмг Таңһчин район болһнд бәәх газин церглтд орулх кергтә. Дәкәд болхла, эрлһслә көдлхин төлә негдсн газин канн газ.ру оператор көдлҗәнә. Ода эн сайтд стационарн компьютерас эрлһ өгч болҗана. Күцц функциональн мобильн версь һаха сарин 1 шинәс авн көдлхмн. Шин газ туст һарсн социальн чинртә закаһар иргнмүд цөөкн таал күцәҗ, эврә участкур газ орулҗ чадҗана. Һаха сарин 14-әс авн православн әмтн Успенск мацг бәрхмн. Эн мацг өдр Преображение Господня болн Успение Бурхна экин өдр угтҗ давулгдна. Эн мацг чаңһ биш, тиигәд зер-земш, теңгрин ки, яңһг, бал, зарм идҗ болна. Хотд өндгн, махн, үсн орх зөв уга. Заһсиг нег өдр, ноха сарин 19-лә, Преображение Господня өдр идҗ болҗана. Энүнә хөөн сарң, мигмр, үлмҗ өдрмүдт шин урһцин хот аршалх кергтә. Успенский мацг өдр сүзгч әмтнә седклиг батрулна гиҗ тоолгдна. Ноха сарин 21-лә болн 29-лә Бурхн Багшин Алтн Сүмд сурһульчнрт болн оютнрт нерәдгдсн цецн Манҗучри бурхнд нерәдгдсн мөргүл давхмн. Дәкәд болхла, гелңгүд сурһуль сән болтха гисн авъяс күцәхмн. Манҗучри бурхнд зальврхла, ухан цецн болх, сурһуль сәәнәр сурҗ, келнә билг батрх гиҗ тоолгдна. Мөргүл онлайн янзар Бурхн Багшин Алтн Сүмин официальн YouTube каналар өрүн 8 часас авн эклхмн. Күндтә хәләһәчнр, мана һарц төгсв. Сән менд бәәтн.